Otavalo informa. Yalishka watapimi minishtirishka hatun llankaykunata charishkanchik muyurishka kuskakunapi, shinallata Otavalo kiti ukupipash. Junio shinallata agosto killapimi Otavalomanta kuska mapa yakuta hapinakunata mushukyachirka, ñankunata allichirka. Kay tukuy llankarikunapaka 81.000 yalli dolarkunami minishtirishka karka. Junio killapimi ALBA nishka tantanakuy rurarirka Otavalo kiti ukupi. Kaypika shuk mama llaktamanta ñawpaman apakkunapashmi pakta karka. Kaypaka Avenida Paz Ponce de León ñankunata allichirka. Shinallata yachakuk uku Otavalo Valle del Amanecer wasitapash allichirka. Francisco Páez ukutapash mushukyachirka. Junio killapimi Participación Ciudadana Rural ukumanta llankaykunata rurarirka yachankapak mashna kuskakunapi mapa yakuta hapinkapak alcantarillado nishkakunata minishtikkunata yachankapak. Kay rurarikunapaka ñami 4000 yalli dolarkuna minishtirishka kan kay shamuk 2011 watakunapak. Julio killapimi urbanización Mañuskapi ñankunata allichishka kan, shinallata Santiaguillo, Victoria kuskakunapipash. Paykunapaka minishtirishkami kan 187.797 dolarkuna. Otavalo alcaldía ukumanta ruraykunata paktachinchik.